Compte rendu du Conseil des ministres ordinaire du jeudi 31 mars 2022. Le jeudi 31 mars 2022, sous la très haute présidence de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, Président de la République, chef de l'État, le Conseil des ministres a tenu sa séance ordinaire à 15 heures 25 minutes autour de l'ordre du jour suivant : les dossiers à examiner et les divers. Avant d'aborder l'examen des points inscrits à l'ordre du jour, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République a par la suite présenté la position des membres du gouvernement absents. Au titre des dossiers à examiner, le ministre chargé de l'Économie numérique, des Postes et Télécommunications a soumis à l'examen du Conseil le projet de loi régissant la crypto-monnaie en République centrafricaine. Le ministre a indiqué que dans la dynamique des réformes du secteur de l'économie numérique, des postes et télécommunications, et à l'instar des autres pays du monde, son département et celui des Finances et du Budget ont conjointement initié le présent projet de loi sur la crypto-monnaie afin de répondre aux exigences économiques et financières de l'heure. La crypto-monnaie est une monnaie virtuelle qui constitue actuellement l'un des puissants moyens d'échanges commerciaux à travers le monde et contribue efficacement à la balance économique des États qui en font usage dans leur système financier. La crypto-monnaie et la technologie blockchain permettent aussi aux entrepreneurs du monde entier de recevoir des devis internationaux et de recevoir de n'importe quelle localisation. Cette nouvelle technologie permet un nouveau développement financier. Par ailleurs, de nombreux services de cryptographie permettent une facilitation des transactions financières, notamment avec des partenaires et des investisseurs étrangers. L'objectif est donc d'aider et de croître les petites et moyennes entreprises du monde entier afin d'obtenir une meilleure aide financière et une stabilité relationnelle plus flexible entre les différentes entreprises au niveau international. Avec ces nouveaux portefeuilles totalement numérisés, un entrepreneur peut être capable de convertir rapidement et efficacement ses crypto-monnaies en monnaie fiduciaire et, grâce à cela, réinvestir ses bénéfices dans leurs entreprises. L'apparition et la croissance des crypto-monnaies privées dans un univers numérique où le choix de sa propre monnaie digitalisée deviendrait une norme mondiale. Cela incite les banques centrales et les États à entrer dans le jeu afin de ne pas être pris au piège financièrement. C'est dans cette optique que le ministre a expliqué la nécessité d'une implication de l'État à travers un encadrement juridique qui impose aussi le contrôle des opérations financières pour faciliter le renforcement de l'économie de notre pays, fragilisée par de longues crises. Le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de loi. Après des échanges enrichissants, le Conseil a adopté ledit projet de loi et instruit le ministre à prendre toutes les dispositions nécessaires en vue de sa transmission à l'Assemblée nationale pour examen et adoption. Le ministre chargé de l'Environnement et du Développement durable a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant organisation et fonctionnement du ministère de l'Environnement et du Développement durable et fixant les attributions du ministre. Le ministre a indiqué que le présent projet de décret découle d'une part de la publication du décret numéro 21.249 du 5 octobre 2021 portant adoption du cadre organique de l'administration centrafricaine qui classe son département parmi les ministères à structure légère et de la lettre de mission de Son Excellence Monsieur le Premier, chef du gouvernement, qui l'a instruit de procéder à la relecture de l'ancien texte organique du département d'autre part. La nouveauté apportée par ce projet de décret est la création de la direction de la police environnementale, du suivi-évaluation des activités environnementales, du développement durable et du partenariat national et international. Cette direction est rattachée au cabinet. Celle-ci aura pour but de prendre en compte certaines attributions du Fonds national de l'environnement qui a été dissous. Eu égard à ce qui précède, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Madame le ministre chargée de la Promotion du genre, de la Protection de la femme, de la famille et de l'enfant a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant organisation et fonctionnement du ministère de la Promotion du genre, de la Protection de la femme, de la famille et de l'enfant et fixant les attributions du ministre. Madame le ministre a indiqué que le décret numéro 21.146 du 23 juillet 2021 portant nomination ou confirmation du gouvernement a ajouté une nouvelle mission à son département, changeant ainsi son appellation. Cette nouvelle mission met en exergue la dimension genre, qui est une approche de développement recommandée pour la mise en œuvre de toutes les stratégies visant à améliorer les conditions d'existence des populations à travers la réduction des inégalités entre les femmes et les hommes. Aujourd'hui, notre pays, la République centrafricaine, est confronté à de nombreux défis. Il s'agit de la lutte contre les violences basées sur le genre et la lutte contre la traite des personnes qui posent un problème de capital humain et qui engagent la qualité des relations du pays sur le plan international. Ainsi, pour permettre au département d'avoir un bon mécanisme de coordination de ses activités au niveau central que déconcentré, Madame le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Madame le ministre chargée de l'Urbanisme, de la Réforme foncière, de la Ville et de l'Habitat a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant organisation et fonctionnement du ministère de l'Urbanisme, de la Réforme foncière, de la Ville et de l'Habitat et fixant les attributions du ministre. Madame le ministre a indiqué que le présent projet de décret résulte des modifications intervenues suite au décret numéro 21.249 du 5 octobre 2021 portant adoption du cadre organique de l'administration centrafricaine et du décret numéro 22.041 du 9 février 2022 portant confirmation des membres du gouvernement. En effet, le décret numéro 21.146 du 23 juin 2021 portant nomination et confirmation des membres du gouvernement a apporté une modification à l'intitulé du ministère avec l'insertion de la réforme foncière. Le nom du ministère s'intitule comme suit : ministère de l'Urbanisme, de la Réforme foncière, de la Ville et de l'Habitat. Afin d'avoir un outil indispensable lui permettant d'accomplir convenablement sa mission qui lui a été confiée par Son Excellence Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, Madame le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Madame le ministre chargée du Commerce et de l'Industrie a soumis à l'examen du Conseil le projet d'arrêté portant désignation des importateurs industriels du sucre en République centrafricaine. Madame le ministre a indiqué qu'en application des dispositions de l'article 121 du Code du commerce qui stipule que le ministre en charge du commerce peut prendre des mesures visant à empêcher les hausses excessives des prix et dans le souci de ne pas créer des pénuries du sucre sur le marché national, des demandes d'autorisation d'importation du sucre sont adressées au ministre en charge du commerce selon les critères ci-après : une copie de l'agrément du ministère du Commerce, une copie du passeport ou de la carte nationale d'identité ou de séjour, une copie du registre de commerce avec une activité d'import-export, un chiffre d'affaires annuel égal ou supérieur à 50 millions de francs CFA, la tenue régulière d'une comptabilité, la régularité de la situation fiscale de l'entreprise, la satisfaction aux dispositions de la loi des finances de l'année en cours, la justification d'une domiciliation bancaire et enfin la justification d'un entrepôt de stockage. Des autorisations d'importation du sucre ont été délivrées à titre exceptionnel à certains opérateurs économiques durant la période de 2018 à 2022 pour leur permettre d'approvisionner le marché national en sucre en tenant compte de la consommation nationale estimée entre 100 à 150 000 tonnes par an. Force est de constater que beaucoup de ces opérateurs bénéficiaires de ces quotas n'ont pas pu les utiliser, créant parfois des pénuries et des hausses de prix du sucre sur le marché national, désorganisant ainsi le circuit de distribution de ce produit. Ainsi, en vue de bien gérer et contrôler les importations du sucre et de permettre à la population centrafricaine d'avoir accès au sucre de bonne qualité à un coût raisonnable, Madame le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet d'arrêté. Au terme des débats, le Conseil a noté l'importance de la question et a décidé de mettre en place un comité interministériel composé du ministre du Commerce, des ministres chargés de l'Agriculture, des Finances, des Transports et des Petites et Moyennes Entreprises qui auront pour mission de mener des réflexions en vue de proposer un choix stratégique à cet effet. Au titre des divers, le ministre de l'Administration du territoire, de la Décentralisation et du Développement local a rendu compte au Conseil de la mission qu'il effectue à Yaoundé, au Cameroun. L'objectif de cette mission est de mobiliser les ressources pour le financement des élections locales de 2022. Le montant des fonds recherchés est plafonné par les partenaires à 7 millions de dollars. Au cours des discussions, le ministre a noté avec satisfaction la convergence entre la vision du gouvernement et celle des partenaires. Il a fait noter également qu'une mission européenne se rendra à Bangui dans les prochains jours pour discuter avec le gouvernement dans le cadre du dialogue politique. Le ministre a également informé le Conseil de l'engagement de la Corée du Sud, du Japon et de la Fédération suisse pour appuyer notre pays, tout en faisant part de la sollicitation de la Fédération suisse à la République centrafricaine d'appuyer sa candidature au Conseil de sécurité, a-t-il conclu. Le ministre de l'Agriculture et du Développement rural a informé le Conseil que sur sa demande, la MINUSCA a marqué son accord pour aider le département à travers une mission d'escorte en vue de l'enlèvement des stocks de coton et la distribution des semences et pesticides aux cotonculteurs. Étant entendu que la MINUSCA n'a pas répondu aussi vite à cette sollicitation dans le délai, il s'est vu obligé de solliciter l'appui des instructeurs russes qui ont facilité ces opérations. Madame le ministre du Commerce et de l'Industrie a informé le Conseil que le comité de coordination du secteur privé, composé des ministres des Petites et Moyennes Entreprises, du Tourisme et du Travail, va organiser une réunion avec les partenaires, notamment la Banque mondiale et le PNUD à l'hôtel Oubangui en début de semaine prochaine. Le ministre chargé des Transports et de l'Aviation civile a informé le Conseil que la Socatraf, après avoir été déboutée par le tribunal administratif, les locataires des différents entrepôts ont pris contact avec son département pour demander un temps de répit leur permettant de libérer les entrepôts qui seront désormais mis à la disposition de la société Mercure Logistique. Le ministre de la Santé et de la Population a informé le Conseil que le contrat d'affermage relatif à la gestion du centre d'hémodialyse a été signé. Un projet de quatre logos dudit centre a été soumis aux membres du gouvernement pour appréciation. Après cette présentation, le Conseil ayant examiné lesdits logos a retenu le logo numéro 3, dont une main représente une maman qui porte ses enfants. Aussi, cela nous rappelle à quel point nous devons prendre soin de la santé de nos reins. Le ministre a également porté à l'attention du Conseil l'état de dégradation avancé de la route qui mène dans la localité de Mala et a déploré l'accès difficile de la population à cette dite localité à l'eau potable. À cet effet, le ministre a apprécié la collaboration des ministres sectoriels concernés saisis sur cette question qui ont tout de suite réagi afin de trouver des solutions idoines aux difficultés desdites populations. Pour terminer, le ministre a fait noter au Conseil sa participation à une réunion importante organisée par l'Alliance Gavi dans le cadre de l'évaluation du travail de l'assistance technique. L'ordre du jour étant épuisé, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a levé la séance à 19h30. Fait à Bangui le 1er avril 2022, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République, Maxime Balalou. Je vous remercie. Tondo ti bada ti agbenyo-gbia ti bikua osio, lango 31 ti nze ti mbangu ti ngu so e ke daa. Na bikua osio, lango 31 ti nze ti mbangu ti ngu so e ke daa, na gbe ti gbia ti kodro, professeur Faustin Archange Touadéra, bada ti agbenyo-gbia ato nda ni na ngbonga 3 ti peko ti bekombite na penze ni 25. Atene so abaa gigi ayeke tongaso. Atene so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia na anzene tënë nde nde. Kozoni si atene so oko oko abaa gigi, gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti sungo tondo ti ngurugbia ti kodro ti e nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo gue daa titene lo fa agbenyo-gbia so si aduti na ya ti bungbi so pepe. Na lege ti atene so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia. Gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti atene ti gbanda tere, nga na lege ti yongo ambeti ti tokua ni na akungba ti tokua ni na ando nde nde nde, lo gue daa ti ga na mbeni tënë wala mbeni mbeti na bada ti agbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti mbeni ndia. Ndia so asigi na mbeni fini kode ti sarango kua na nginza na lege ti gbanda tere so amunzu Franzi aye ni atene crypto-monnaie. Gbenyo-gbia ague daa ti fa na lege ti mungo ngangu na kua so lo sara ti kusala ti gbanda tere na ya kodro ti e nga na ti yongo ambeti wala akungba ti tokua ni na ambeni ando nde nde nde. Lo na ita ti lo so ayeke gbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti nginza nga na bozo ti nginza kodro ti e, ala gbu li ti ala ti ga na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni pialo. Pialo so ayeke baa ndo na lege ti fini kode ti sarango kua na nginza na lege ti gbanda tere. Na ala fa so gere ti kusala so alondo na lege ti fini kode so, so si nginza ti gbanda tere fadeso abaa gigi, si amu lege mingi titene amolenge ti Beafrika wala na ya ti akodro nde nde so ayeke debuze ayeke sara kusala, alingbi titene avo aye nde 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 na ambeni akodro nde titene ala ka ni na lege ti gbanda tere. Si kusala so si wala fini kode so ayeke baa ndo na lege ti sarango kua na nginza ti gbanda tere, ayeke fini kode biani so amu lege na ya dunia mobimba na a-ita titene ala wara nginza na lege ti akua so ala yeke sara, nga titene ala vo akungba ti sara na akua nde nde nde. Nga na mbage ayeke mu nga lege titene na lege ti gere ti nginza ti gbanda tere so si amu lege na ala biani titene ala wara nga kofolo si ala mai na kua. Gere ti kusala so ti sara si andokua so ayeke akete ndokua so si ayeke sara kua na ya ti dunia kue awara lege. Nga ala yeke gue na andokua so ayeke bata nginza pepe, me ala yeke wara lege titene ala wara mosoro si asara kua si kua ti ala amai. Nga na mbage ayeke mu lege na ala nga titene na lege ti nginza ti gbanda tere so ala biani aga taa nginza mveni si ala lingbi nga titene ala mai na kusala ti ala oko oko kue. Ni lo so tongana tënë ti maingo ti fini nginza so, so si ayeke sara kua na lege ti gbanda tere, ti sara si kua ni amai nzoni, nga amu lege biani na kodro ti e, titene e nga kue e li na popo ti akodro so si ala yeda biani titene kua so alingbi mai nga konomi ti kodro ti e. Ni lo so biani gbenyo-gbia ague ti fa ayeke nzoni si amu lege titene kodro ti e abembe ndo na lege ti fini kode so ti hinga nzoni, nga ti za na sese mbeni ndia so si alingbi ti mu lege na nguru-gbia ti kodro ti e titene lo baa ndo na lege nyen si kusala so ti fini kode ti sarango kua na nginza ti gbanda tere so alingbi ti tambula nzoni na kodro ti e. Tongana gbenyo-gbia afa gere ti atënë so kue, patara ague mingi na ndo so ti hasa ya ni ti baa ye nyen si na lege ti fini kode ti sarango kua na nginza ti gbanda tere ni alingbi sara si kodro ti e nga so ahu pono mingi na lege ti abira nde nde so alingbi ti mai. Tongana patara ague mingi na ndo so biani, bada ti agbenyo-gbia ayeda na ni si ahunda na gbenyo-gbia so lo baa ndo nga na lege ti akusala kue so alondo na lege ti gbanda tere titene lo leke gere ti mbeti ni. Fade lo yeke to ni na ndokua ti Bada Halezo ti ala gbu li ti ala da, ala yeda na ni. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo nga na lege ti aye so anguru e, lo gue da titene lo fa na bada ti agbenyo-gbia mbeni gere ti kua so si alondo na lege ti mbeni mbela so lo za na sese, mbela so ti gbian ya ti kua ti ndokua ti lo. Na biani gbenyo-gbia ague da ti fa na lege ti mbela so lani molongo ni ayeke 21, liki 229 ti lango 5 ti nze ti Ngberere ti ngu 2021, so lani si aza fini lege so si alingbi ti gbian kusala ti ndokua ti leta, andokua ti leta kue. Nga afa biani so lani aza ndokua ti lo. Ndokua ti lo ayeke ndokua so kusala ti lo ayapu, so atene structure légère. Si amu na lo gere ti kua lani titene lo sara na lege ti fini kode so si aza na sese titene kusala ti lo amai. Ni lo so lo fa na lege ti fini kode so si lo ye titene kusala ti lo ni atambela na lege ni, aza na sese mbeni kete ndokua so si ayeke baa ndo na lege ti bembengo ndo na lege ti aye so anguru e. Nga ti baa akode nde nde so alingbi sara si e bata aye so kue anguru e na kodro titene kpale aga na ya ti kodro ti e mbeni pepe. Nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na ya ti kodro ti e nga na kodro wande. Ni lo so gbenyo-gbia ague da ti hunda si ayeke nzoni bada ti agbenyo-gbia ayeda na mbela so si abaa gigi titene lo sara na kusala. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyo-gbia ayeda na ni si ahunda titene mbela so abaa gigi. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti maingo ti asewa, ti awali nga na ti amolenge, lo gue da ti fa nga na bada ti agbenyo-gbia mbela so si lo ga na ni ti gbian ya ti kozo mbela so si amu lege titene lo sara kua nzoni na fini ndokua ti lo so si aza lo na li ni. Gbenyo-gbia ague da ti fa na lege ti mbela so molongo ni ayeke 21, liki 146 ti lango 23 ti nze ti Fondo ti ngu so ahon, so lani si amu amolenge ti Beafrika tongana biani na ya nguru-gbia ti kodro ti e. Tongana amolenge ti Beafrika so alingbi sara kua na ya ti nguru-gbia nga na lege ti fini kode so si lani aza na sese, so si akiri afa lege so si alingbi titene akangbi ya ti azo pepe wala ayeke wali na koli na lege ti kua so ala yeke sara. Si lo gue da ti fa na ngoi so ayeke da na kodro ti e, kpale mingi ayeke. Akpale ti mbana so ayeke sara na awali, akpale ti mbana so ayeke sara nga na ala so si ayeke na ngangu ape, nga na lege so alingbi sara si na ya ti kodro ti e, azo so kue amu ala na kua, amu ala na lege ni, tongana mo yeke wali wala koli, alingbi ti mu ala na kua legeoko. Si lo gue da ti fa ayeke nzoni na lege ti fini kua so si lo yeda ti sara na ndokua ti lo, si amu na lo ngangu, ayeke nzoni bada ti agbenyo-gbia ayeda na ni, si amu ni na lo lege titene mbela so lo fa na gbe ti bada ti agbenyo-gbia abaa gigi, si lo lingbi sara kua. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyo-gbia aluti si ayeda na tënë so gbenyo-gbia afa ni, nga fade mbela so alingbi ti baa gigi. Nga gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti ya ti agbata ti e oko oko kue, nga na lege ti lekengo ada na kodro ti e na ya ti avaka oko oko kue, lo gue nga daa titene lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbela so si lo za na gigi ti leke ya ti ndokua ti lo. Na gbenyo-gbia ague nga ti dabe ti bada ti agbenyo-gbia so na lege ti mbela so lani molongo ni ayeke 21.249 ti lango 5 ti nze ti Ngberere ti ngu so ahon lani, so afa lege so si alingbi sara kua fadeso, andokua ti leta alingbi ti sara kusala na lege ni. Nga lo gue daa ti fa, ti dabe ti bada ti agbenyo-gbia na lege ti mbela so molongo ni ayeke 22 leki 41 ti lango 9 ti nze ti Fulundingi ti ngu so e yeke daa, so si akiri amu agbenyo-gbia na kua ti ala ti gbenyo-gbia. Biani lo dabe ti bada ti agbenyo-gbia so na lege ti mbela so molongo ni ayeke 21 leki 140 na 6 ti lango 23 ti nze ti Fondo ti ngu so ahon, so lani si amu amolenge ti kodro na kua tongana gbenyo-gbia, si iri ti ndokua ti lo lani agbian. Tënë ti aza na ya ti tënë ti ndokua ti lo so aza atënë mingi na ndö ti asese na kodro ti e. Si lo gue daa ti fa ayeke nzoni si amu ngangu na lo na lege ti gbiango ya ti ambela so lani kozoni aza ti sarango na kua, si fade lo lingbi ti mu afini amolenge ti kodro so si alingbi sara kua na ya ndo so lo yeke daa. Si biani lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia so, lo hunda titene mbela so lo leke ni so lani si kozo gbenyo-gbia ayeda amu na lo kua na lege ti mbeti so airi ni atene lettre de mission, si biani amu ngangu na lo titene lo sara kusala ti lo. Ni lo so tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyo-gbia ayeda titene mbela so abaa gigi. Nga gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti dengo buze, nga na lege ti andara nde nde so si amu ngangu na lo so adebuze ti e asara kua ngangu, lo gue nga daa ti fa na bada ti agbenyo-gbia so gere ti mbeni pialo ti kete mbela so si lo za na sese lani na lege ti ala so si ayeke vo sukani na kodro wande ti ga na kodro ti e. Gbenyo-gbia afa biani na lege ti agere ti akusala so na sura ni ayeke 121 so ti fa gere ti kua so si alingbi ti fa lege ti dengo buze na kodro ti e. So afa biani atene lo gbenyo-gbia ni fade lo oko lo lingbi titene lo mu mbeni mbeti so ti kanga lege na ala so si ayeke za ngere ngangu na ndö ti akungba so ala yeke ka na kodro ti e. Nga titene akanga lege biani titene akpale ti angere so si ayeke gue gi na nduzu mingi mingi na kodro ti e akai. Nga titene amu lege na lo si lo lingbi ti mu yanga na ala so si aye titene ala vo sukani na kodro wande ti ga ni ti ka na kodro ti e. Si gbenyo-gbia afa lege so si a-ita so alingbi titene avo sukani na kodro wande ti ga ti ka ayeke tongaso. Kozoni, mbeti so si amu na lo, ndokua ti lo amu titene lo sara kusala ti vongo sukani na kodro wande. Use ni nga ayeke so tongana lo yeke na mbeti so afa biani, wala so atene mbeti so, mbeti ti tambela ni, wala ti mungo lapara so atene passeport, wala carte nationale d'identité so ayeke na tere ti lo. Nga mbeti so afa biani amu na lo lege titene lo vo kungba na kodro wande si lo ka ni na kodro ti e ge, wala lo kungba so na kodro ti e lo ka na kodro wande, nga nginza so si lo yeke ka na ye kue awu kutu 50, nga na lege so si akua so lo yeke sara asu na ya ti mbeti ti compte na lege ni, so si airi ni atene comptabilité, nga lege so si lo yeke futa l'impôt ti lo nga na lege ni, nga na mbage na lege so si lo lingbi titene lo bata ndia ti batango nginza na kodro ti e so si ayeke fa ni na ngu na ngu na ngu, nga na mbage lo yeke na compte na mbage ti andokua so si ayeke bata nginza, nga lo yeke na ndokua so si lo lingbi titene lo bata sukani ni daa. Na gere ti aye so kue lo fa ni so, biani lo mu yanga lani, lo dabe ti bada ti agbenyo-gbia so amu yanga ti mu lege na amolenge ti kodro, ala so si alingbi ti vo sukani na kodro wande ti ga na ni ti ka na kodro ti e, ti londo na ya ti ngoi ti ngu 2018 ti si na ngu 2022, so si ahunda na ala tënë ti kodro ti e ayeke te sukani mingi. Amolenge ti Beafrika ate sukani mingi si ayeke nzoni amu lege na ala titene ala vo ambeni asukani na kodro wande si ti ga na ni na kodro ti e, tënë ti na kodro ti e ge biani, wungo ti sukani so si ayeke ka na kodro ti e ge alondo na 100 000 ti si na 150 000 ti sukani so si ayeke ka na kodro ti e. Nga lo gue ti fa biani na lege ti mawa ni ayeke so ala so si amu na ala mbeti titene ala vo sukani ni na kodro wande, ala yeke sara kua ni na lege ni pepe. Ambeni ayeke vo nga ni pepe, asara si akpale ti ngere ti sukani ni ague na nduzu mingi. Ni lo so aye ayeke sala si ya ti kango wala sukani na kodro ti e aga zabe zabe na asala si amolenge ti Beafrika ayeke wu pono mingi na ngere ti sukani so ayeke ka na kodro ti e. Ni lo so lo fa so ayeke nzoni si lo za mbeni mbela ti soro ambeni ala so si ala yeke na mosoro, ti si ala laa alingbi titene ala vo sukani ni si aga aka na ni. Tongana patara ague mingi na ndo so, na bada ti agbenyo-gbia ahasa ya ni ti baa na kode wa si alingbi sala si biani amolenge ti Beafrika alingbi ti wu pono mingi na lege ti ngere ti sukani na kodro ti e pepe. Ahunda si mbeni kundu abaa gigi. Kundu so ayeke bongbi ande gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti dengo buze, gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti yaka, gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti nginza na kodro ti e, lo so lo baa ndo na lege ti yongo akungba na kukutu, na nga na gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti akekete andokua so si ayeke sala, ayeke de buze na kodro ti e, titene ala bongbi tere ti ala, ala gbu li ti ala si fade ala baa na lege ti kode wa ala lingbi ti za na sese si alingbi ti mu lege na amolenge ti Beafrika titene ala wara sukani na ngere so ayeke kete na kodro ti e. Nga na lege ti anzene tënë nde nde, gbenyo-gbia so si lo yeke baa ndo na lege ti ya ti kodro, nga na lege ti maingo ti akekete kodro ti e, lo gue daa ti fa lege ti kusala so lo gue lani daa na mbage ti sese ti Yaoundé na Cameroun. Lo fa biani lo gue ti pika patara, lo na ita ti bendo ti gigi, titene ala gi koforo so alingbi titene asala si sorongo azo na ya ti akekete kodro ti e so ayeke ga ande na ya ti anze so ayeke ga atambula na lege ni. Mango tere aga na lege so nginza so si aye titene awara ni, si amu lege titene aleke ande mandako so na kota ndokua so lo yeke leke mandako ti sorongo azo so atene ANE, wungo ni kue ayeke kutu 7 ti nginza so ayeke tambula sese ti Amerika so atene dollar. Si patara ni ague si mango tere na popo ti lo na akpengba andokua ti bendo ti gigi so, si ala yeda biani titene ala yeke mu maboko si awara nginza so ti mu lege na ndokua so si ayeke leke amandako ti sorongo azo na ya ti anze so ayeke ga ande alingbi sara kusala na ni. Nga na mbage lo fa so fade bongbi ti agbakodro ti sese ti amunzu, fade ala yeke ga ande na kodro ti e ge titene ala ti gbakodro ti Poto so ala pika patara na ngurugbia ti kodro ti e na lege ti agere ti kusala so aye ti leke ti sara si ye kue atambula na lege ni. Nga gbenyo-gbia afa nga biani so akodro so airi ni atene Corée du Sud, Japon, Fédération ti Suisse, ala yeda titene ala mu nga maboko ti ala. Si ndokua so atene ndo ti kodro so airi ni atene Fédération Suisse nga na mbage tënë ti lo ti mu maboko nga titene sorongo so atambula lege ni, lo hunda nga na kodro ti e titene amu maboko na lo si na lege ti zo ti lo so lo soro titene lo duti na kota ndokua so ti bendo ti gigi so atene Conseil de sécurité. Nga gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti yaka, na lege ti maingo ti akekete kodro ti lege ti yaka nga, lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia so lani lo hunda na ndokua so airi ni atene MINUSCA na kodro ti e titene aturugu ti lo alingbi ti duti nduru na tere ti a-ita so alingbi ti gue na ya ti akekete kodro ti e titene ala rokoto tukia so si angba na ti ti ala so si ayeke sara yaka ti tukia, nga titene ala mu ale ti tukia ni na a-ita nga na ayoro so amu lege titene ala lu na yaka ti tukia ni. Mawa ni ayeke so lani a-ita ti MINUSCA ni angba ti ku kungo, si lo baa gba si lo hunda na ala so si aga ti mu maboko na e, a-ita ti sese ti Russie, si ala mveni ala gue lani ti mu maboko na lo si arokoto atukia so. Nga na mbage ala mu lege lani titene akangbi ayoro nga titene amu nga ngangu na a-ita ti e so ayeke na ti akekete kodro. Nga na mbage gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti dengo buze nga lo gue nga daa ti fa na bada ti agbenyo-gbia so lango so fade mbeni bongbi ayeke so ayeke duti ande na ya ti lango so ayeke ga, na abongbi a-ita ti bendo ti gigi so atene Banque mondiale na PNUD nga na ambeni agbenyo-gbia so si lo so lo yeke baa nga ndo na lege ti maingo ti ya ti ndara, na lo so lo baa ndo na lege ti akekete andokua ti dengo buze, na lo so lo baa nga ndo na lege ti sarango kusala. Fade ala wara tere ti ala ande na ya ti lango so. Gbenyo-gbia so nga lo yeke baa ndo na lege ti yongo akungba, wala na mangboko, wala na lapara, nga wala na kukutu, lo gue nga daa ti fa biani na lege ti so lani ndokua so si airi ni atene Socatraf, lani lo gue daa titene lo gue na gbele ngbanga si titene afâ ngbanga ndo na li ti leta. Si lani ngbanga ti kodro ti e ake aye so lani lo tene tënë ni, azi atënë so na li ti leta awe. Si ala so si ayeke futa na lo, andokua so si lani lo mu, lo za ni titene ala futa na lo titene aza akungba daa, ala ga na tere ti ni ti hunda ti amu na ni ngoi kete titene ani zi akungba ti ani ni awe. Fade ada so si ayeke na yanga ti ngu kâ alingbi titene amu na fini ndokua so iri ni atene Mercure Logistique, titene lo fa so laa lo lingbi titene lo za akungba so alondo na kodro wande so aga na ni na mangboko na ya ni, titene amu ngangu na leta. Gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti seni nga na lege ti amolenge ti Beafrika, lo gue nga daa titene lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia so biani na lege ti mbeni mbeti so asu na gbe ni titene amu ngangu na ndokua so si ayeke baa ndo na ya, kate ti zo na peko ti zo, titene kua ni alondo nzoni. Nga lo fa na lege ti kua so, lo fa biani so agere ti akua ni osio so lo fa ni na gbe ti bada ti agbenyo-gbia so ayeke tongana alimo so afa gere ti kua so si ndokua so ayeke baa ndo na lege ti akobela ti peko, si alingbi ti soro na popo ni so wa laa alingbi. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyo-gbia asoro biani na molongo ni ota, si limo so si afa ni so amu lege titene afa mbeni mama so si lo gbu amolenge na ya ti maboko ti lo, so adabe na lege so e lingbi ti bata tere ti e nzoni na lege ti akobela ti peko. Nga gbenyo-gbia ague nga daa ti fa so lani lo tambula. Na lo tambula na kete kodro ti e mbage ti Mala. To lo si kâ, biani kpale ayeke so lege abuba mingi ti singo na Mala. Nga a-ita ti e ti sese ti Mala awu pono mingi na lege ti tengo kobe, na lege ti warango nzoni ngu ti nyon. Ni la so lo sara tënë na ita ti lo so si ayeke sara kua na lege ti lekengo lege, nga na lege ti ngu, si ala gue daa hio, ala tara ti gue daa ti tokua azo kâ na sese ti Mala kâ ti baa na lege si alingbi ti leke lege ti Mala nga ti singo na Mala. Nga na lege so alingbi titene aza domonyo na mbage ti Mala kâ ti mu lege na amolenge ti Beafrika so ayeke kâ ti wara nzoni ngu ti nyon, si alingbi nga titene ala de yaka na legeni. Aye so si anzere na be ti lo mingi, tënë ti kua ti maboko na maboko so agbenyo-gbia na popo ti ala asara titene amu ngangu na amolenge ti Beafrika so ayeke wu pono. Nga ti hunzi na ni, lo fa biani lo gue na ya ti mbeni bongbi so si na ambeni akota ndokua so si ayeke mu tonga so atene Alliance Gavi na amolenge wala a-ita na ya ti kodro, so si biani ala gue daa ti tara titene asa ti baa nzoni kusala so ala so atokua ala na kodro ti e ge na lege ti seni, si kusala ti ala tambula na legeni. Tongana tënë so kue ahunzi awe, gbia ti kodro akanga yanga ti bada ti agbenyo-gbia na ngbonga 7 ti lakui na penze ni 30. Asara tondo so na lango 1 ti nze ti ngube ti ngu so e yeke daa. Gbenyo-gbia so ayeke baa ndo lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, Maxime Balalou. Mbi mu na ala singila mingi.